Ha, ımruj əmə şıtni bəpatemon. Bo əğlon nəfoyo, bə çəvon çay peşmeyo, bərijən hardero şıtni bəpatemon. Bı şıtni patero bəmə lazıme ordə, ğənd, qılə moğnə, dı keçə ğarılədə rüyən, 200 qram şıt, tikə nemək iyən sodə. Huzu karde lazıme, jıqonə, ısə şıte kardəmon. Peşo moğnə kardəmon oyo. Nemək. Ğənd. Ordə. İyən rüyən. Isə bəyandə jəy lazıme. Ha, çədomone, ım şıtni həmə çok-çokimon çədoy. Isə bımeyd ki, sodə bəkamon. Ujnən bəyandə bəjemon. Çok-çoki bəyandə jəy lazıme. Bəyandə bəjemon. Isə ımi bə tova ekarde lazıme. Tovamon oyo tat bə, bə tikə rüyənımon ekardə. Isə evəkardemon bə tova. İ dasi tikə çətine. Всё равно. Oyo. İ tərəfış sı bəbe. Peşo pebəqordınemon. Pebəqordınemon, peqordıniyə peşt bənomon bə tova. Oy, bə tarelka, bə nimçə bənomon. Ay dı cem, de сгущённое молоко hardedən şıtni. Isə ımi peqordə. Ha, çəmə şıtni huzuye. Isə peqordınemon. İyo. Huzu. İyo, hındı lopatə isə, no, bınə hındı lopatə, anqıvin, de anqıvin, de hındı lopatə. Ve ləzzətin bedə. Şımənən bıçəşənən.